राम राम भाई सारा ने, मैं अपना साहिल शर्मा भाई। आज मैं कंपनी में था, नाइट की ड्यूटी, काम कुम ख़त्म करके ते भाई बैठ लिए थे। बैठ के भाई, थामने कंपनी दिखाऊंगा। ये कंपनी यार, इतने बंदे काम करें भाई यार, फिर ये पैकिंग पुकिंग का काम करें हैं भाई। ये जितने बंदे हैं, उतने बंदे हम। काम वाली है भाई, कंपनी तो बाहर आंदी है भाई। घर से फाटक पे मिली थी, सीधे फाटक पे भाई, ये बस आन लग रही है। ये पुल के नीचे जावांगे भाई, ये पटड़ी रही भाई। फिर भाई पेड़िया पे चल पड़े थे, नीचे उतरन लाग रहे हैं। ये भाई आन लाग रही है, गाड़ी थार खड़ी है, व्लॉग भी दिखांदे रहांगे। फिर भाई मैं रूम पे आ लिया था भाई, रूम पे आया था भाई, रोटी खान लाग रहा था भाई, रोटी रोटी बना बना के तैयार हो रहा था। ये जूते है भाई, ये जूते काढ़े है मन्नै, रूम पे आंदे भाई, न्यू बोले भाई चा बना ले, आंदे गया है चा पी। फिर मेरी भाई चा चू मैं पीन लाग रहा था भाई, चाय पी के फिर मन्नै हो गया था, फिर रोटी रोटी खाई है, नाश्ता रहा भाई, रोटी रोटी खा के फिर रोड धरूंगा भाई। कासन कुसन धोऊंगा, फिर पानी पूनी टेक्या था, यो पानी रिया, यो बदरिया भाई, नाण खातर धरया था भाई, फिर नहाऊंगा। फिर राड़ रूड़ लाग रही थी भाई, राड़ लाग रही थी, फिर मैं नहा नो लिया था, नहा के तैयार हो लिया था। फिर भाई तौलिया, तो तौलिया सुखाऊंगा, या तौलिया रह्या, कुकर पड़या, तौलिया सुखाऊंगा भाई, फिर छत पर जावांगे भाई ऊपर। ऊपर करना जाते का सुबह सुबह का, एक तो गाम में धुम्मा कट रहा, देख लियो भाई, कितना काम कर रहे, भीत पर भी आ रह्या है, तन्ने दिखाऊंगा भाई। भाई फिर हम छत पर जावांगे, जाकर दिखावां भाई नज़ारा तन्ने, गांव घूम लग रिया है, गांव घूम लग रिया है, फिर दिखावां सुबह का व्यू अच्छा। फिर भाई ऊपर आ गए थे भाई, ऊपर आ के फिर यो व्यू हो रिया भाई बढ़िया, हाँ यो व्यू हो रिया भाई। थोड़ा थोड़ा ओस है भाई, ओस सै अर गाम घूम लग रहा है भाई। देख वीडियो तो दिख गई होगी भाई, वो कुछ पड़ रही भाई, क्यों नहीं दिखदे दूर दूर ती, ये घर भी नहीं दिखदे हैं। थोड़े पास के में भी दिखा है कम के। देखो भाई, वीडियो भाई आगे देखदे रहियो भाई, ठीक है, सपोर्ट करियो भाई ने। व्लॉग बनान लागे भाई, अभी भी अपना व्लॉग भाई, इट्स साहिल शर्मा व्लॉग, यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे भाई अपने फॉलो और सब्सक्राइबर कर लियो भाई, बढ़िया लागे तो वीडियो। भाई फिर मैं सुत्ता उठ लिया था भाई, सुत्ता उठ के भाई फिर मैं सुत्ता उठा भाई, ये भाई नहीं आ भाई, फिर मैं सोया था भाई, मैं सोया था भाई 11:30 बजे, कुछ काम हो गया था भाई। फिर भाई मैं तो ये उठा हूँ, 1 बजा है, 4 बजे भाई, फिर उठ के रोटी रोटी पोऊंगा, लाग गए इसमें भी 1 घंटा लाग गया रोटी पोण में, रोटी पोऊंगा भाई, फिर तक भाई, फिर इधर फिर पाणी टेकूंगा, पाणी फिर आधा घंटा में ताता पाणी हो जागा भाई। फिर आगे भाई फिर मैं व्लॉग दिखांदा रहूँगा भाई बीच सी में। कि भाई फिर मुंह धोया है, मुंह धो के भाई ये टोपी टोपी धरे थे भाई, इनने धोऊंगा भाई, चा के कर दे, कुकर ये सब्जी का है भाई, सब्जी का, इनने भाई धोऊंगा ये। फिर भाई मुंह धोया है, मुंह धो के फिर अब हम कासन मांजे हो भाई, कासन मांज के भाई थे ये रे भाई, कासन कुसन मांजे थे ये भाई, ये ऊपर धरे, ये भी ऊपर पुपर धरे भाई, फिर रोटियां की तैयारी करूँगा, चून ओसनूंगा भाई। फिर मैं भी पानी पूनी लगा दूँ मैं इधर, फिर रोटी पोऊंगा तो गर्म पानी हो जागा, रोटी पोऊंगा तो गर्म पानी हो जागा भाई। भाई फिर मैंने लगा दिया पानी, पानी देख लो भाई, पानी पूनी लगाया है, पानी लगा इतना भाई, खाना खुना बना मतलब पानी हो जाएगा भाई मेरा। फिर पानी होया बाद फिर रोटी रोटी बनाया बाद फिर भाई यो रोटी बनाया बाद भाई फिर इतना पानी हो जाए, फिर मैं नहा नु लूँगा, इतने फिर टाइम भी हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। ये कंपनी में जाऊँ मैं, 6:30 बजे ही जाया करूँ मैं, ठीक है। ये फिर ये ऑफिस पर मिलूँगा। गैस पे भाई, ये टोपिया भाई, यो पानी टेकूंगा भाई। निवाया पानी हो जागा, चून भेण खातर भाई, यो सिलेंडर चालू करूँगा। ये सिलेंडर है भाई, सिलेंडर चालू होया, सिलेंडर चालू होया भाई। फिर यो सिलेंडर चालू करके फिर गैस चालू कर दिया। फिर हमने यो गैस, ये पानी निवाया होण लाग रे, गैस चालण लाग रहा है भाई। फिर भाई मैं चून ओसणूंगा, ये चून रहा भाई, ड्रम में चून, इसमें चून ओसणूंगा भाई। ये छलनी पड़ी है नीचे, नीचे छलनी पड़ी है भाई। फिर चून ओसणांगे भाई। चून ओसण दिया है भाई, यो रहा भाई चून, यो नमक रहा भाई। यो थोड़ा नमक है भाई, यो इसमें डाल दिया है, दो चुटकी भरनी है, सही हो जागा भाई। ये भाई गैस पे जो पानी चढ़ाया था भाई, यो निवाया पानी हो गया भाई, यो चून भेवांगे भाई, फिर चून भेवांगे भाई। फिर यो भाई, फिर मने चून ओसण दिया था भाई, चून ओसण रहा भाई, इब लोई लोई बनाऊंगा भाई। इब यो गैस गुस चालू करूँगा मैं। फिर भाई, यो मने गैस चालू कर दिया है। यो रहा भाई चालू गैस। फिर यो तवा है, इतना लोई बनाऊंगा, इतना लोई बनाऊंगा, इतना भाई तवा गर्म, तवा हो जाएगा भाई। फिर भाई, फिर हमने लोई बना दी है। या भाई म्हारी लोई रही, ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10 लोई बनाई है भाई। यो चून रहा भाई, यो चून इसमें घालूंगा। ये लोई बना दी, गर्म तवा हो गया, तवा गर्म हो गया भाई। यो भाई लोई बना के भाई, फिर यो घणा तवा ताता, गर्म हो गया था। फिर भाई यो गोल रोटी पोण लाग गे भाई, ये पोण लाग री है। कमेंट करके बताइयो भाई, किसी रोटी गोल, किसी रोटी पो री है, गोल गोल रोटी ये बनाऊँ हूँ, देख लो भाई। वीडियो भाई आगे और दिखावांगे भाई। ये परांठे पोण लाग रे भाई, परांठे खाने का आज यू है। रोटी पो दी भाई, रोटी करके कर दिया हमने त्यार। ये परांठे बनाए थे, ये इतनी मिर्च भुनण लाग री है। फिर अपणी चा चू की तैयारी करांगे भाई। यो पाणी पूणी हो गया है भाई, पाणी उबलण लाग रहा है भाई। यो न्हा के फिर देखांगे भाई, वीडियो को आगे देखेंगे। भाई, न्हा नू के मैं हो गया भाई त्यार, न्हा के फिर मैं हो गया भाई त्यार। ये भाई बाल बूल बाहे थे भाई, चा चू बना के भाई, चा चू बणाई है, चा रही भाई। अपन चा बना है इतना, इसमें लाग जाएंगे भाई 10 मिनट, 10 मिनट में चा बन जाएगी भाई। या इधर बाहर को लग गए, चा चू बनाऊंगा भाई। तो लोग मोबाइल देख रही हो भाई वीडियो को। भाई सपोर्ट करियो भाई ने, व्लॉग बनाण लागे भाई हम भी, ठीक है। फॉलो सब्सक्राइबर कर लियो भाई, इंस्टाग्राम पर भी, यूट्यूब पर भी भाई। मैं हो लिया भाई रेडी, मेरी चालन की तैयारी है कंपनी में। कंपनी में भाई रात में बेरा है, मेरी नाइट की ड्यूटी है भाई। यो बैग है, ये बैग उठा के हम चाले भाई कंपनी में। कंपनी के तो भाई, कंपनी के तो ऑफिस पे बताऊं पहले ही। रूम पे भाई, फिर सीधा मैं ऑफिस पे आ गया था भाई। ऑफिस पे भाई बैठे थे, हुक्का हुक्का पीवा थे भाई। कोई फोन छेड़ै था, कोई गप ला रहे थे भाई। भाई ये प्रॉपर्टी डीलर का काम करा भाई। फिर भाई ऑफिस पे फिर मैं लिकड़ लिया था भाई अपना काम पे भाई। कंपनी में जाने खातर भाई। याड़े व्लॉग ख़त्म करते हैं भाई। व्लॉग अच्छा लगा तो भाई